Bix a beele'ex túun, bix a wanile'ex, in wa'alik te'ex a k'amike'ex u beetik tu chíikulil Tele Yucatán, yaan ba'alo'ob k'a'abéet u yojéelta'al walkila'. Je'ex suukile' in p'óoltik te'ex ikil a k'amiko'one'ex je'el tu'uxak bíin yanake'exe'. U jo'olpóopil u mola'ayil u táakmuk'ta'al maaya miatsil INDEMAYA, Eric Villanueva Mukul, ku ch'a'achi'itik le buka'aj taak'in ku túuxta'al mejen éet kaajalo'ob yano'ob, bija'ano'ob náachil kon meyajilo' tu noj lu'umil Estados Unidos. Ku ya'alik leti', leti'e' túun tu winalil, u ts'ook óoxp'éel winalilo'ob máan túun xan je'ela', julio tak septiembre, tu lu'umil Yucatane' túuxta'ab 103.59 u millonil dólaro'ob ti'al túun ti' u láak'tsil le máako'ob bija'ano'ob meyaj je'ela'. Bey u ye'esik túun xaak'alilo'ob ku beetik u mola'ayil Banco de México le tu julio tak septiembre ku ya'aliko'. Ku ye'esik túun maanal ya'abchajik ti' le túuxta'ab u jaalk'il jun ja'abyaaka', láayli' ichil le k'iinilo'ob je'elo'obo'. Le méek'tankaajilo'ob tu'ux túun k'a'am le taak'ino' beyila', maanal ku chíikpajalo': tu kaajil Jo' 36 u millonil dólaro'ob, Oxkutzcab 20 u millonilo'ob, Tekax 10, Ticul u p'íit maanal ti' 6, Peto 5, Buctzotz óoli' 3 u millonil dólaro'ob, Cenotillo láayli' beyilo', Motul u p'íit maanal ti' 2 u millonil dólaro'ob, Hunucmá jump'éel 1.85, yéetel Muna yéetel Progresoe' jump'íit maanal xan ti' 1 u millonil dólaro'ob tu k'amo'ob le taak'in túuxta'ab túun xan je'elo'. U xno'oj k'abil u mola'ayil u jala'achil Yucatán, secretaria general de gobierno María Fritz Sierra, táakpaj ichil jump'éel múuch'táambalil yéetel máaxo'ob taalja'ano'ob tu k'aaba' u noj mola'ayil UNICEF ti' u mola'ayil Naciones Unidas. Le mola'ayil je'ela' leti' ilik jejeláas nu'ukbesajilo'ob ku beeta'al yo'olal paalalo'ob, tumen Yucatane' táan u beeta'al nu'ukbesajilo'ob u je'ets'el ti'al u kaxanta'al u yila'al bin ka chúukpajak u janal mejen paalal yéetel ma' u seten poloktal paalalo'ob. Jump'éel u ye'esajile' wey Yucatane' ku yila'al bin nu'uka'anil le meyaj ku beeta'ala' tak táanxel tu'uxilo'ob ichil u noj lu'umil México. Luis Fernando Carrera, máax jo'olintik UNICEF tu lu'umil México, ku ya'alike' le ba'ax ku beeta'al wey Yucatana' ku chíikpajal tak túun táanxel noj lu'umilo'ob ichil le je'ela'. Yaan ka'ap'éel k'oja'anilo'ob jach ku kíinsik ko'olelo'ob yéetel ku kíinsik xiibo'ob. Le cáncer tu yiim ko'olelo'obo' yéetel cáncer tu próstata xiibo'ob. Yo'olal túun xane' u winalil noviembrea' ts'o'ok u je'ets'el bine', ts'o'ok u ts'a'abal u k'aaba' ch'ooj noviembre, noviembre azul. Yo'olal túun xan u péektsilta'al u líik'sa'al u yóol xiibo'obe' ts'o'ok túun 40, 45 tak 50 ja'ab ti'obe', ka páatak u táakpajalo'ob ka beeta'ak u xaak'alil ti'ob ti'al u yila'al bix yanik le próstata ti'obo'. Tumen yaan k'iine' ku tukulta'ale' ku chu'upul le próstata yo'olal wa ba'axo', ku tukulta'ale' leti', ma'atech túun, le je'ela' ts'o'ok u káajal le k'oja'anil ti'ob. Yaan jump'éel xaak'alil ku beetik, u k'aaba' ti' antígeno prostático, ku p'isik túun buka'aj yila'al, ka páatak u yila'al je'elo' ku ch'a'abal u p'íit u k'i'ik'el máak, ma' tu xáantale' ku ye'esa'al túun ti' máak bix yanil, wa yaan túun le talamil túun xan je'elo'. Bey túun u ya'ala'al ba'ax ku p'íisilo' jump'éel ba'al u k'aaba' nanogramos, bey u k'aaba'o', u k'a'abéete' kamp'éel, 4 yanil, ku máan ti' 4 y k'a'abéet u bin máak túun, xiib, ka páatak u bin ka ila'ak ba'ax yaan ti' tu yiknal túun xan ts'akyaj. Ichil u láak' ba'axilo'ob, u jala'achil u méek'tankaajil Jo', Renán Barrera Concha, táakpaj ichil jump'éel noj múuch'táambalil jo'olinta'ab tumen u mola'ayil Secretaría de Relaciones Exteriores. Leti' túun xane' ba'ax ku beeta'abe' jump'éel múuch'táambalil tu'ux ti'al u ts'a'abal k'ajóoltbil ba'ax ku beetik túun jejeláas méek'tankaajilo'ob tu lu'umil México ti'al u táakpajalo'ob ichil u láak' meyajilo'ob tak yéetel táanxel noj lu'umilo'obe', uti'al u meyajta'al túun u taal turismo ti' tuláakal tu'uxilo'ob je'elo'obo'. Renán Barrera Concha leti' túun xane' bin tu k'aaba' u jala'achil u méek'tankaajil Jo' beyilo', yéetel xan leti' jo'olintik u múuch'kabil noj kaajilo'ob tu lu'umil México, Asociación de Ciudades Capitales. Ku ya'alik leti' yaan túun bin chi'ichnakil yo'olal bin úuchik u bin u p'áatal bin mina'an ba'axo'ob ku beeta'al ti'al u péektsilta'al u yantal turismo tuláak' tu'uxil, tumen yaan jump'éel noj múuch'kabil ka'ach u k'aaba' Consejo de Promoción Turística. Sa'atsa'ab le múuch'kabil je'elo', le túun ku taasik talamil ti'al túun xan u táakmuk'tikubáa u lu'umil México ka páatak u taal máako'ob xíimbal wey túun xan je'elo'. U láak' ba'axil, leti'e' 14 tak 18 ti' le noviembre yaniko'ona' yaan yúuchul jump'éel múuch'táambalil xan yéetel yaan kaambesajilo'ob uti'al contadoro'ob túun xan. Víctor Quijano leti' jo'olintik le múuch'kabil je'ela', ku ts'áachi'itik túun xane' le ba'axo'ob kun beetbilo'ob, jejeláas kaambesajil kun ts'áabil ti'ob, tumen túun xan k'a'ana'an u kaambalo'ob leti'ob mantats', bey u tsikbaltik leti' ichil u láak' ba'axo'ob ku ya'alik. Ba'ax kun ka'ansbil ti' le contadoro'oba', ja'ab man ja'ab unaj u táakpajalo'obi' uti'al le kaambesajilo'ob ku ts'a'abal ti' leti'ob je'elo'obo'. Bey túun ichil le ba'ax in tsikbalte'ex walkila' wey mik'il ba'axe' tu chíikulil Tele Yucatán, yaan ba'alo'ob k'a'ana'an u yojéelta'al, tu'ux ku ts'a'abal a wojéelt ba'ax ku yúuchul weye'. Weye' u chíikul Tele Yucatán ku k'uchul tak ya'abkach tu'uxilo'ob ichil le noj lu'umila', tak tuláak' k'iin.